Видза оланныд. Талун библиотека Маршакалысь ми кӧсъям кывзыны зэв интересный тор. Видза оланныд ставӧн. Видза оланныд, дона войтыр, нимкодь тіянӧс аддзыны и нимкодь тіянӧс кывны. Талун миянӧс виччысьӧ зэв аслыспӧлӧс сёрни, аслыспӧлӧс аддзысьлӧм. Елена Евгеньевна Афанасьевакӧд, коми гижыськӧд, паныдасьӧм, дасьтӧ юалӧмъяс, сійӧ висьталас аслас творчество йылысь, а бӧрынас позяс нин паныдасьлыны и аддзысьлыны, шуам, не Zoom пыр, а кытӧнкӧ библиотекаын, а ӧні талунъя лун кежлӧ ми вермам аддзысьлыны интернет пыр. Видза оланныд, дона челядь. Ті зэв нин бура тӧдсаӧсь Дуда платтьӧкӧд. Сы йылысь менам петаліс куим книга: «Дуда платтьӧ», «Дуда кимӧститчӧ» и «Дуда чуксалӧ». И меным воис мӧвп гижны нӧшта тӧвся Дуда йылысь. Гижи ӧти висьт и йӧзӧді «Арт» журналын. И ме ӧні кӧсъя лыддьыны тайӧ гижӧдсьыс неыджыд юкӧн. Кывзыштанныд. Шурк-шарк бергӧдчим Ёлякӧд да пондім собны лымйӧд. Но ми водзӧ стан сувтіс джуджыд кыр. Вот та вывсянь кӧ эськӧ исковтны, мед бара позис лэбны. Гашкӧ, эськӧ весиг гортӧдз воӧдчим, мӧвпышті ме. Видзӧда, а Ёля дадьсӧ ас бӧрсяыс кыскӧмӧн веськыда зӧм кыр вылас нин и кайӧ. Ме тшӧтш сы бӧрся. Кавшасим да кавшасим, а кырйыдлӧн и помыс абу. Кытчӧдзкӧ сэсся воим жӧ. Ладмӧдчим даддяным и пондім исковтны. Но друг ми водзӧ кыськӧ петіс ыджыд-ыджыд нярборд. Веськыда миянлань тювгис да лёкысь горӧдіс: «Кикикая!» Ми чурмунлӧмӧн кежӧдім дадьнымӧс да дзумпырим чулан кодь кутшӧмкӧ ичӧтик жырйӧ. А сэні мыйыс сӧмын эз и вӧв. И кын тшак латка, и керч турун юк, и косьмӧм купальнича корӧсь. Ставсӧ, мый эм, босьтлім кианым да матыслім ныр дораным и кылім уна сикас кӧр. Быттьӧ кольӧм гожӧмыслӧн музейӧ веськавлім. Кытысь тані татшӧм озырлуныс? Коді ставсӧ тайӧс чукӧртӧма? Тӧв кежлӧ запас вӧчӧма? Тані то весиг ичӧтик рыжикъяс. Видзӧдлы, видзӧдлы, а сы гор улын, — шуалі ме, и радлуныс кыкнанным пытшкын вӧлі ичӧтик жыр тырйыс. Коръяс пиӧ тупыльтчӧм гырысь мырпом тусьяс. А кынӧмным сюмаліс нин. Ми тӧдлытӧг нюжӧдім кияснымӧс налань, мед кватитны да чӧвтны воманым. Но тайӧ здукас Ёля вошис ме син водзысь, быттьӧкӧ сылі, дадьнас и ставнас. Видзӧдлі кок улӧ да аддзи юкмӧс вом ыджда розь, тыдалӧ, Ёля сэтчӧ и дзунгысьӧма. Меным сы бӧрся жӧ ковмас чеччыштны. Но сэки ичӧтик жырйыс быттьӧ кытчӧкӧ мӧдӧдчис. Кок улын понді кывны, кыдзи менӧ мовкйӧдлӧ, а ортсыас сӧмын и кылӧ: зум-зум-зум. Ме понді юкмӧс кодь розяс шыблавны мырпом тусьяссӧ, мед бӧрти аддзыны Ёля дорӧ туйсӧ. Коркӧ мысти ичӧт жырйыд быттьӧ джӧмдіс да пӧлыньтчис. И ме турбылясьӧмӧн исковті ортсӧ. Кор сувті кок йылӧ да чӧвті видзӧдлас ас вывлань, аддзи: ме водзын сулалӧ Дуда. Сэтшӧм кузь туша, юрыс кӧнкӧ вӧр пу йыв весьтас, юрсиыс увтасмысь шонді кодь алӧй. А платтьӧыс, платтьӧыс кутшӧм мича, еджыдысь еджыд. А зепъяссӧ быттьӧ блёсткиӧн кӧдзӧма, и дор гӧгӧрсӧ прошваӧн стрӧчитӧма. Миян Ёлякӧд, вӧлӧмкӧ, сылӧн крахмалитӧм платтьӧ бӧждорӧд исковтчӧма, сэки и зептас веськалӧмным, а миянлы сійӧ кажитчис ичӧтик жырйӧн. Дудалӧн югыд ӧбликыс, гыясӧн лэччысь юрсиыс ӧвтісны аслыспӧлӧс шоныд руӧн. Либӧ тайӧ меным сӧмын кажитчис, но сулалі сы водзын дикмыштӧм вежӧра, эг вермы вӧрзьӧдчыны. Кыв эг сяммы шуны, а мӧвпъясыс дзугсисны. Татшӧмӧн и татшӧм матысянь Дудаӧс аддзывны некор эг чайтлы. «Кикикая!» — бара кыліс мыш сайын. Видзӧдлі сэтчань, но некод эз вӧв, а кор бергӧдчи бӧр, Дуда пыдди сулаліс джуджыд коз пу. Дона челядь, а водзӧ висьтсӧ лыддьӧй асьныд «Арт» журналысь.